alworo to. An an obonyo dano pe to i ryo. An awero lobo karac pe balo. Innuno pe amyero ati ojoni. Patrick obonyo akobo ateni ma. Ateni lit wan orwatte i thol. Amo iŋo kara ce okeli lira? Pe aŋeo ba ka pe oora ora. Imat iŋo kara ce okeli lira? Pe aŋeo ba ka pe ocwala cwala. Amo iŋo kara ce obuto yam? Pe aŋeo ba ka pe oora ora. Kiri ni jo yam okanyo dok ikeliwa. Pe aŋeo ba ka pe ocwala cwala. Ojoni apeny pe abal. Ko apenywu ŋo atimere lamo? Pe aŋeo ŋo kara ayido kom dano. Ento gire apeny pe abal. Itimo gire ber me bino i poto. Ilworo koti calo obin i poto i citi. Oporo pe ya wan ojoli. Kit itio en awek i banya. Gin itio i yo yam aye arwak i peko. Amin awek kono ko itamo. Tam ite nwoyo ŋo a rik itimo i yo yam. Tamo ni ŋa mi ikwir. Wan i lira wan omito doŋ alobo. Wan omito yot kom kuc kede nyodo. Olworo atela ame abino yako lira. Timwa ber dok cen niŋiŋ. Ah! Ojowa wunu, pe yo nwoŋo eni moro ame yat te kobere kede abe gamente okobo. Me Amongi ni lyet. Oweko peko, tye akelliwa peko. Timwa maber. Lira City bedo city a pwod oyabere ayaba, ame olwoŋo ni The Young City. Ame atela ame tye adoro aber obedo ka Honorable Jane Ruth Aceng Ocero. Iŋeyo ni iwa iwa me ora kedi, yin itye iŋweco ŋo Oyam, ka iŋeo ni yot? Peko ni koti ka kwene, ka mio cara daŋ ibaŋa arora, imito kara ŋo? Mano ni imito jo ŋeyi nwaŋ, wan oŋeyi nwaŋ, ŋat a rwodi rette oko. Daudi oti cion, ayi waŋi, le wan oreto, da wan otiro. Kel komi. Amo iŋo kara ce okeli lira? Pe aŋeo ba ka pe oora ora. Imat iŋo kara ce okeli lira? Pe aŋeo ba ka pe ocwala cwala. Amo iŋo kara ce obuto yam? Pe aŋeo ba ka pe oora ora. Kiri ni jo yam okanyo dok ikeliwa. Pe aŋeo ba ka pe ocwala cwala. Pol a jo lworo tic ateni. Aneno ni akobbiwu, Amongi, Akena, tye obino Lira, pi aoo gin, ni imito joko wia, i ma nwaŋ, i ma tek. Jo ame tio me nwaŋere, kare mere romo daŋ jot, daŋ to. Doŋ ni kadi doŋ inwaŋ a jo awuro, ki kakano yin iwero ya nwoŋo nwaŋ loi. Yin iye daŋ akobbi oko. Imar man akobbi cutu. Kwir wunu a yin ibino kato i Lira City pe tye. I me acel, rekod a yin iweko Oyam pe tye aber. En a yin itye i riŋo Lira ni, yin irom i ŋat a ŋweco banya me jalo, oloko kabedo. Ame kabedo a yin iloko ni, pe atero aber. Pien won paco ame obedo Aceng Ocero tye ready me doŋo Lira City. Dano ni akobbi jo apol ame tye acwako Amongi. An aŋeo wun irom i nyig kibirit ame ibolo i yi bokci. Ento tek kot opwodo bokci itop wun ducu i cupe. Wun yam myero okobbiwu ni, cwak Amongi, pe idoŋ goyo ni pien yin daŋ itye icuŋ, ni doŋ ikato oko. Yin ocwak Amongi, Amongi te poto, yin daŋ ite poto, wun jo poto, janwu te rom. Ento rac ikato, lit meicel, me acalo moro ame oneko turigi, te ŋeye ebin neko dok citywa ni. Lira jami ame otye iye doŋo matek. Aceng Ocero okonyo gurupe apol, gurupe 836. Aceng Ocero ogero kanica, koŋ ibin koŋ i Lira City koŋ inen koŋ dako atalwa. Oyomo yi daŋ opwonye, ogoro, oŋwalo, gurupe apapat, tye amato aŋic, obedo Aceng Ocero. A yin ite kobbi, "Aa, abino i poto kwir." Yin nyo ituco tambi moro acel aryo, daŋ i waŋ ticca yin daŋ imato, ka ite tao kede. Jo okene kobbi, "Aa, tye awot a jo acoge, tuŋ Akenagi tye Akokoro, ka imito cuŋ wot icuŋ Apac." Lira City, Aceng Ocero, amak i kome, wan otye ki Aceng, Aceng pi wan. Apwoyo wunu Lira City, an akobo oko. Amongi ŋo kara ce okeli Lira? Ke okeli lira. Pe amio ba ka pe ocwala acwala. Amo iŋo kara ce obuto yam. Pe amio ba ka pe oora aora. Kiri ni jo yam okany dok i kel